Bebon lok, ibe olode ama room icche. Thik age? Ei eso. Chandigarh icche, icche Chandigarh. Te ikkunu bera jebong. Chandigarh-ot online order gocchong, icche Swiggy-tun order gocchonge. El Mexicano, ibe Mexican. Eso, Chandigarh lega age. Mexico style, iye diye, hana dana, te iyen do biryani aro cha, mane order gocchong. Ei dish-an olode chicken salad bowl, Mexico-t ikkori hanne ami India-t, jemon ama India food, mane India-r hana yo Mexico-t ba America-t, jidu bai all over world-ot han, bile butter, butter chicken sikke gurinei. Ei cycle-ani bile sorkaro torobottun sale pari diye ai, online application-ottun, mui ebo hobor no pang, hintu pijor rim. Ei bike application-an olode Smart Bike. Te iyot hini ana je QR code di puribo, te pai jabe. Iyan olode parking area. Ar judi cyber bana oi, te mane cyber iyot simple. Te bojonne iyot bojon. Ete boi age, aro iyot o buji para pare. Belok, iyan olode entry, rock garden. Te goda sikke ene na purono purono tiles tiles siyani baneyonne, sikke gurinei. Iyani socket, electrical socket to baneyonne iyani. Indi so. Te iyan olode ari. Te ari loi baneyonne. Ekdom join guri don concrete to. Gom lage are hintu, gom lage. Sigon guri waterfall age indi, te aro indi ja puribo ekkunu. Indi. Undi so sigon sigon ghor baneyonne. Oi so. Sigon sigon ghor. So, sanguani o silo baneyonne sikke. Te undi je waterfall age, sindi nilibongoi. This way se lega age sello, se sello onusare jana dorkar. Te bebon lok, ugure mui Bhagwan Shivor murti o dega jar, ei se sibe to se murti. Te aro idu ekko waterfall dega geloi. Te indi do manuj obedor, jindi jai sindi manuj, bana manuj, manuj. Thik age? Te indi warning don. Jindi je dosat je ekkui lagede puro. E monno ekka dangor age. E wall-an undi sango sango. E area-an dangor age. Te indi mui first time elunge. Hena olode rock garden mui agede di pola ecchong. Hintu indi first time e area bot. Thik age, dangor area age so indi. Bana pudul, pudul, pudul bidire. Bana pudul. Ibe doll museum. Ibe doll dorkar aro, doll museum. Doll, doll, doll. Bebon lok, hi aquarium age, mach se pai nuju. Thik age, te mudo sal do undi dikko plus indi restaurant agon. So, iye mach ekka ekka guri degei nuju. Aquarium. Thik age? Uyo mach, so mach. Indio mach. Iyot lega age. Thik age? Te bere pariba, ei 30 tenga loi balokkani jinis idu time pass guribar. Te belok sero hittedi. Bana iye so. Bebon lok, ekkunu ses obo rock garden-an. Ye last ekkana guri age, te nilibongoi. Te bebon lok, ekkunu finally exit iyan. Bir sangadik, icche olode ek ne robibar, tar poredi icche 26 January, puro holiday. Indi dogan togan bocchon ni sobel. Hon majot hi dhoronor rose flower pai, siyot ligi don indi. So bebon lok, jindi sai sindi, rose flower jindi sai sindi. Tui bana mor duniya, goda duniyat tore suge rage. Tui bana mor bana. Indi bahut, mui 360 degree view degongor. Sero hittedi mane manuj agon. Iye mane dating matton nei, iye family anyon, iye guro guro anine bek. Dangor jaga age indi. Kuchela Raj hair bel ekkono mui hangor. Indi olode so cycle loi ekjone gelo indi. Indi main pot tani indi. Tar poredi indi rose garden an. Te indi so. Dui hittedi gaj, gajo to moddedi mane ei pottan sangadik gurine dol, mane adu jebak, iye guribak. Iye bana lok, iyan Sukhna Lake. So, bana lok, o pottan je degotte, siyan olode cycle sanne, cycle loi. Dege, idu sangadik gurine cycle sanne, ui je aro cycle soladon. ये देखो. Ei pottan sade set bari guri lagi, oi ekjone jar, cycle loi jar.